नाम एन्दरा एरा लक्कत? पुरखा चम्बी। हाँ, इदिन ने टूड़ कर दो। हाँ, तो और ईस गही कुन्दुरना एका इस्वी चान मंजकी चा? 1962 नू। हाँ, 1965 इस्वी चान नू ईस गही कुन्दुरना मंजकी चा, है मला? हाँ, और 82 नू मैट्रिक टूड़चस। इसे स्तर तलदस? हाँ, और ईस गही पद्दा एकसन रई? चयगरी। चयगरी। हाँ, कोच्चा तो निम्है प्रोफेसर चौठी उराँव गही तली। बार बार नीम गड़बड़दर तो एकटिया ध्यान चिके, है मला? चयगरी कुम्बा टोला ईस गही पद्दा तली, है मला? और ईस गही तम्बस इन्दना जे सन्नी बेड़ा नू मार चस आगे चड्डे ईस गही बचा आग उठी गही टूड़ा बचा गे अक्का खिलपायत मंजा, मंजा का मा मंजा? मंजा। और ईस गही बेंजा मैट्रिक हनी टूड़ना ते मुन्दे मंजा करके चा, मंजा करके चा का मा? बेंजा आदिम। और ईसिम टूड़कादस लोला गही खाड़, जे नाम ईरकत, है मला? अब ईस गही दिम टूड़का रई, ईस गही दिम टूड़का रई इसन पुरखा चम्बी। इदा टूड़का रई। हाँ। ई टूड़ पुरखा चम्बी मतलब, चम्बी मतलब चिन्हा। हाँ, अक्कर के चम्बी मतलब चिन्हा से। जैसे अड्डो गुट्ठी काली, तो देखिए, एन्दरा चिन्हा बनी कि मा, चम्बी बनी कि मा। तो आदिम इसन बरई पुरखा चम्बी, चम्बी मतलब चिन्हा, यानी जे नम्है पहिले ता, हाँ, पुरखर गही जे एकासे एकासे चम्बी रई, एकासे एकासे चिन्हा रई, अइय्या अइय्या हनी मंजकी रई, तिखड़ाचका रई, तिंगका रई, है मला? तो नम्है पहिले ता पुरखर गही एकासे एकासे चम्बी रई तेंगा। पहिले पुरखर। हाँ। खतरनाक, खतरनाक सारे तो माले खतरनाक। जैसे नू? एकासे एकासे चम्बी रई। इदिन उम्मी मेरा में। मान के चला, नम्है पहिले ता पुरखर, अच्छा, नम्है कुँड़ुख़र गही भगवान एन्दरा हिके तेंगा? वातावरण सर। प्राकृतिक। प्राकृतिक हिके? प्राकृतिक हिके मा? तो नाम अगर नेकान मेरोर होले आलर एकासे बअनर, हे भगवान, हे भोलेनाथ, हे शंकर भगवान, लेकिन नाम एकासे बअदत, हे प्राकृतिक भगवान, एन्ने? एकासे बअदत? जय धरम एन्ने बअदत। मतलब भगवान के नामे याद नन्दर, मतलब गेम बेचा कालदर ले एकासे गोड़ लगदत, हे भगवान शक्ति चिके अक्कुन पूरा खत्म शक्ति नहीं। तो नीम एका भगवान बअदर, एका भगवान बअदर? नम्है कुँड़ुख़र गही भगवान एकदा हिके? चाला आयो बअनर पर। हे चाला, एंगा शक्ति चिके अक्कुन खत्म ननके बरोले, एन्ने? सर, एन मानदन चाला आयो। सच्चे सर। ए रई सर। हाँ? ए, अगर मानो तो भगवान, नहीं मानो तो पत्थर। राइट मारे? हाँ। हाँ, तो मानदर तो भगवान, मा मानदर होले एन्दरा हूँ मा। अक्कर, होरमी अपन मन गही रई मना अक्कर। एंगन पत्थर एंगन बड्डे के मनर के काला पूजा नना कादत सही मा, परीक्षा गुट्ठी नेकस पास मनोस। एन्ने बार के। मतलब सच में चाड़े मा कादत। पूजा गुट्ठी नना, ने चाड़े चाड़े पूजा नना कादत। बहुत आलर नगर गही नामे मेंजकादर मला? हाँ? असन एकदम बड्डे, हाँ, होरमर असन पूजा नना कानर मला, एंग्है दिंगन मुरुख की भी, या तो एंग्है बहनिया बगर ना अबड़र बअनर कि, गुचा एक बार पूजा नना के बरा, फिर आगे बार निंग्है मनोकामना पूरा मनो कालो। एंग्है दीदी गर बओर कि, गुचा इदना खसी खंडता चिअदत निंग्है नामे करे, फिर निंग्है जे नौकरी लगो कालो। मगर ई सब बकवास चीज हिके का? हैं? खसी खंडले 10,000 खत्म। मनो कि मा मनो? हैं? तो ऊ सब बकवास चीज नन्ते हम देंगा, दिगन के एबदा होले अबड़ा अबड़ा नीम तो एन्दरा हूँ एम बल्ले। अदन के एंग्है में ये बगे दिमाग मा लवा, धीरे धीरे अपने मनो का? हैं? एन नन्ते अदन मेहनत तो मा मनो? अपना कॉन्फिडेंस रई। अन्नेम तो नाम भगवानन बअदत एरा, होरमर गुइया नाद भूत गही पूजा मनी कि मा मनी? तो नाद त नम्है भगवान हिके तबे नाम अदी गही पूजा नन्दत। हैं? अक्कुन निमन इदिन बोले पूरा अजीब लगो। नाद एकासे भगवान हिके। और फिर मल्ली होले अदिन पूजा एन्देर नन्दत ना? पूजा नन्दत कि मा नन्दत? पूजा नन्दत। ए, नीम मा नन्दर, मतलब आयंग बंगारिन मा नन्दर पूजा नन्ना? हाँ, तो आदिम नम्है भगवान मनी काली। लेकिन हे नाद एंगा शक्ति चिके अक्कुन एन्ने बअदर का? मा बअदर। लेकिन आयंग बंगारिन एरोर कि अबड़र जब भी गोहरारोर होले अबड़र बओर कि, हे देवता पितर एन्देर ननके एमन अक्कुन बढ़िया से काला हर करदम एरके होजके एन्ने बअनर। बअनर कि मा बअनर? एन्ने जट के बेंजा पाही नू एरोर। तंगदस की बेंजा मना लगे होले अबड़र मतलब एन्नेम गोहरारनर कि बढ़िया से कादम नेका और बढ़िया से बरदम नेका। है कि मला? एन भी ई सब रियल चीज ईरका रअदन, ताकि तेंगा हेरका रअदन, है कि मा? एन्ने बार के आयो बार गोहरारनर। और पुरखा चम्बी मतलब, जे नम्है ओरे ता पुरखा रहचर, अबड़र एकासे एकासे चिन्हा गुट्ठी नंजका रहचर, या एकासे एकासे एन्देर एन्देर नना के अम्बियर। जैसे मान के चला, अक्कुन अबड़र पूजा पासा नन्नर, पूजा पासा गुसन, नम्है पूजा पासा गुसन, असन रअत रई का, मूर्ति असन बनचका रअत रई नम्है पूजा पासा गुसन? असन खाली एन्देर रअत रई, पखाल गुट्ठी गड़चका रअत रई, रअत रई कि मला? तो आद नम्है पुरखा चम्बी मंजा केरा। पुरखा चम्बी मंजा कि मा मंजा? पुरखा चम्बी मंजा, तबे नम अदिन एरदत और अक्कुन नाम भी असन पूजा नना कादर। अगर पहले अबड़र अदिन पूजा नना मन्नोर पक्के, हैं? पूजा चम्बी एन्ने बानर। पूजा नाम रहने वाला लगी। पूजा चम्बी। पूजा चम्बी मतलब पूजा नन्ना की चिन्हा। हाँ, चम्बी मने चिन्हा मने तिंकन मा। तो आदि मंजा केरा, अगर आ पुरखर नम्है चिन्हा ने मार ना कि एसकन पूजा नन्नर असन पथल उठी गड़चका रअत रई, रअत रई कि मला? आ चिन्हा की, तो अन्ने चिन्हा मार ना होले नम इन्ना खोत पकिन कि नम्है पुरखर एकासे कन पूजा नन्नर से मा खोत पकिन। तो इबड़ा दिम निकली पुरखा चम्बी, इबड़ा ढेर बग्गे चम्बी, एन्देर एन्देर अम्बा केरका रअनर, अदिन नम एरोत गुचा। इसन एरा, एरा लदर मला पुथी? हाँ। बेड़ा बरचा चोन्हा गही उल्ला, जुमरकत नाम किया सोना गही कुल्ला। मतलब बअर कादस, एरा बेड़ा बरचा चोन्हा उल्ला, चोन्हा उल्ला मने बढ़िया उल्ला, है मला? जुमरकत नाम किया सोना गही कुल्ला। अक्कुन नम होरमत इसन किया ख़ेख़ेल नू जुमरका रअदत, सोना लेखा होरमत एक दूसरा करे मिल घुल के रअत रअदत, रअत रअदत कि मला? अदिनुम इसन बाचका रई। मुदा एरा कुल्ला यानी छाता मनी। तो नम छाता लेखा इसन नम बढ़िया होरमत ख़ेख़ेल नू रअदत, बढ़िया से कुलुरका रअदत धर्मेस की दुआ करे, एन्ने है कि मला? एन्ने बअना गे चुट नंजकर। दुआ मने आशीर्वाद करे, एकर? आशीर्वाद चिचकी रई। हाँ। तो निमा गे एन्ने उन्टा उन्टा भी शब्द मा बरओ मला तो मेनके, अकर? मुदा इसन एरा, सिरा सिता नाल ता आल खद्दर कपरका रओर, एन्देर टूड़चका रई, गंगला झुंडू नू एवंदा उल्ला। तो नम्है अक्कुन नम कुँड़ख़र की नम ख़ीरी गुट्ठी मेनदत, तो कुँड़ख़र की सिरजन बिरजन एस्ते मंजकी रई? गंगला झुंडू ती। हैं? सिरा सिता नाल ती। असन एंड़ झना भाई बहिन रहचर। एन्ने मेंजकर दर कि मला? हाँ। हाँ, डंडी गुट्ठी नू भी रई। तो सिरा सिता नाल ता आल खद्दर कपरका रओर गंगलू नेका नेका। सिरा सिता नाल ता आल खद्दर कपरका रओर गंगला झुंडू नू एवंदा उल्ला। मतलब जे नम्है सिरा सिता ता आल खद्दर रहचर, अबड़र कपरका रओर एवंदा उल्ला, एन्ने बआ लगदस टूड़ुस। यानी कपरका यानी नुकारका रओर एवंदा उल्ला, है मला? इसकी बअना रई नुकारका रओर एवंदा उल्ला, कपरका यानी नुकारका। नुकारका मने छिपा हुआ, अकर? भोलेस 10 क्लास नू नुकारका रअदस, या छिपिरका रअदस, है मला? अब उसको मतलब छुपा हुआ वाला बनर, कपरका रअदस, नुकारका। सिरा सिता नाल ता आल खद्दर कपरका रओर गंगला झुंडू नू एवंदा उल्ला। मतलब टूड़ुस बअदस कि नम्है सिरा सिता ता आल खद्दर रहचर अबड़र एका उल्ला तक कपरका रओर एन्ने। कपरका रअना यानी जे धर्मेस उरुन नम्है सिरजन बिरजन नना लियस, तो मुन्द नू सिरा सिता आलारिन असन मल करचस, एंड़ झनारिन? हैं? एकासे होरमर, एकासे केचा केरा। होरमर? हाँ। इया बड़ी कोहाँ कहानी रई। ई कहानीन स्टार्ट नंजकन ले इया कि दक्कुन निमा टीप मुंजरा मम्मी। हाँ, सर। हैं? सर, एक एका? हाँ। हाँ, तेंगा, तेंगा, खोक, खोक तेंगा, कोई दिक्कत मल्ला। अरे, घोख रही की यात्रा, हनुमान पकड़ा। नीन, नीन, नीन रहो। हाँ, तेंगा, तेंगा, एन्देर दिक्कत मल्ला। नहीं, देखै लगी कि कोन बात। मतलब यार, सीधा सीधा कानर वाला हनुमान केंद्र के। ट्वेंटी वाला सुन। छपड़ छुपड़ मन्ना। पूजा नन्ना दस सरनर। आज निम्है नजर नू स्टाइल लग्गी, ने पूजा नन्ना अबड़र गे बहुत बढ़िया से मन धन से पूजा नन्ना, है मला? असन मेरा ककड़ो लता नू कोरचका रओर मल उरखोर नीम एवंदा उल्ला। फिर धर्मेस बअदस कि ककड़ो लाता नू कोरचका रओर मल उरखोर नीम एवंदा उल्ला, एन्ने बअर की आस टूड़ुस बअर कदस। यानी जब नम्है एरा, जे नम्है ई ख़ेख़ेल नू चलवा गुट्ठी गे नम्है धर्मेस एन्देर नंजस। बईरियस का ख़ेख़ेलन चलवा गे आल गुट्ठी चाहिए। आल गुट्ठी चाहिए। फिर आल गुट्ठी कमचस ते केस का नंजस, सिरा सिता नू उइयस एंड़ झनारिन, और एंड़ झना सिरा सिता नू उइयस और असर नुखवाचका रहचस। है मला? अन्नेम। तो अबड़र एवंदा उल्ला असन नुखारका रओर, ककड़ो लाता नू कोरचका रओर, मल उरखोर नीम एवंदा उल्ला, एन्ने बअर की इबड़ारिन टूड़ुस बअर कदस। मुन्दा एरा, एन्ने बअर की टूड़ुस इतरा भी इंगित नना हेरकदस, समाज नू भी इंगित नना हेरकदस, नम्है खोड़हा नू भी, है मला? कि नीम एका उल्ला तक, मतलब, अपन खोड़हा गे लिए नलख मल ननोर, अपन खोड़हा गे लिए नलख नन्ना रई, आगे नमा गे बरना रई, एकर एन्ने बअना गे चिहुट नना हेरकदस, एन्ने बअर की। मुन्दा एरा, अक्कुन बग्गे आलारिन एन्दरा एरोर, बओर कि समाज गी सेवा नू, समाज गी पैत नू नलख नना बओर ले, नेकिम नेकिम इंटरेस्ट दिम मल एदनर। बअनर कि ई सब हम राजनीति वाला काम नहीं करेंगे, एन्ने बअना चिनर का? जो करता है उसको बोलो, एन्ने बअना चिनर। तो ई टूड़ुस इदी के संगे संगे नम्है समाज ता आलारिन भी परदा, आगे बढ़ा एन्ने बअर की बअना गही चिहुट नंजकदस। या इदिन टूड़की रई? और इदी गे एन्देर नामे रई, इदी गे ई टीप गे? पुरखा चम्बी। हाँ, पुरखा चम्बी। मुन्दा एरा। नन्नर उसका खल नू बेड़ारकत आ उल्ला पुरखा डहरेन बड़ा पोक्ता एवंदा उल्ला। मतलब एन्देर बअर कदस कि नन्नर गी खल नू बेड़ारकत आ उल्ला, यानी नाम नन्नर गी खल नू बेड़ारकत, यानी नन्नर एकासे एकासे बआलियर, एकासे एकासे ननालियर, अन्नेम नाम नना लगकत आ उल्ला, है मला, ढेरे उल्ला। जैसे नम्है कुँड़ुख़र बग्गे मल अख़ा लगियर होले, अबड़र एन्देर ननालियर, दोसरर गी कत्थन मेना मेना कालालियर कि मा, ननालियर कि मा। हाँ। जैसे अक्कुन नीम एरोर ने कानुम का कुँड़ुख़रिन एरोर, नम्है कुँड़ुख़र गे पूजा नना गे एसकन काना चाही। ककड़ो लाता। ककड़ो लाता या तो नम्है सरना स्थल रई असन, है कि मला। हाँ। लेकिन नम्है कुँड़ुख़र एन्देर ननर, अनार अता जगह नू कानर कि मा, अनार इता जगह नू? हैं? अनार इता जगह नू कानर कि मा? बोले कि नहीं, ककड़ो भगवान ही के साथ। एन्देर बाचकन। तो इसन एन्देर बाचकन, मानो तो भगवान, नहीं तो पत्थर, है कि मला? ने मनी अबड़र मुखा मननर ने की? हैं? नीन इसन कालम मजाक से इसन एक झापड़ लांग देख बोल दे, पीछे तरह ले चिक मा। हाँ। ये तो गल्ले नम दिमाग खराब नने हो, एक झाप। ई बग्गे जोर से ले हो, इस बे एक झाप का? मगर एन्ने कभी नना उन्दर का? आयो निंग गोसाक मनने के एक झाप चीजे का? आयोन पूरा नीम मंदर, लार दुलार नंदर, तदी लांग दर कालम। चाहे एन्दराम भी मनो को लांग दर, मा मंदर। आयो, आयो हकी, नीम मंदर अदिन, मंदर की मा मंदर? हैं? एन्देर, एन्देर? कोई तो पढ़ा देता ही नहीं। हाँ सर, ले ले, ने ने लौनर चिनर सर। हाँ तो अब अन्ने ना आलर की कमी मन ला, तो अबड़र मा मंदर। जैसी बात रई, मंदर अबड़र। जैसे नीम मंदर। ककड़ो देखस भगवान की सर, हम तो मोहतम से दब। तो नीम मंदर, मा मंदर तो ना बढ़िया से कर। तो अन्नेम बात रई। मुन्दा एरा इसन। मुन्दा एरा इसन। नन्नम बिल्ची चंदो बिल्ली खन्न कोल्ला, एरना खन्नन मिंखोर एवंदा उल्ला। मतलब बआ लगदस टूड़ुस कि नन्नम बिल्ची चंदो बिल्ली खन्न कोल्ला। मतलब एवंदा उल्ला खन्दोर, एवंदा उल्ला समाज की पैत नू नलख गुट्ठी मल ननोर, खोड़हा की पैत नू नीम अब खन्न कोल्ला और खोड़हा गही पैत नू नलख नना। एन्ने बआ लगदस। मुन्दा एरा, एरना खन्नन मिंखोर एवंदा उल्ला, मतलब नम्है कुँड़ुख़ारिन एरदर कि ढेर बग्गे आलारिन, का एरते रअनर कि इसन एन्देर मना लगी, मलदव नलख मना लगी, तबो बअनर कि हमको का लेना देना है, अपना कर रहा है का? एन्ने बअना चिनर, तो आंदेम बअदस कि या तो खोड़हा की पैत नू भी एन्दराम मलदव नलख मना लगी, तबो ने भी एन्दरा मा बअनर। लेकिन आदिन बअदस कि एरना खन्नन मिंखोर एवंदा उल्ला, नीम एरते हुए भी एवंदा उल्ला चुप रओर, है कि मला? अब एन्देर नना, खोड़हा की पैत नू नलख नना, एन्ने बअर कदर। मुन्दा एरा, पचवालर गही खोचोल बिल्चा लगी मल पेसोर एवंदा उल्ला, मतलब इसन एरा, पचवालर गही खोचोल बिल्चा लगी मल पेसोर एवंदा उल्ला, मतलब इसन बअना गी चिहुट नंजकदस संगे, टूड़ुस का बाचकदस कि पचवालर गही खोचोल बिल्चा लगी, माने नम्है खोड़हा बअनी मुंजरते भी काला लगी, आद नम्है खन्न करे पूरा एथरा हेरकी रई है मला, और नीम मल पेसोर एवंदा उल्ला, मतलब एका उल्ला तक अदिक मा उठोर, एका उल्ला तक अदिक पैत नू नलख मा ननोर, एन्ने बअना की चिहुट नंजकदस। मुन्दा एरा इसन, पुरखर गही लीला डांड़ा खोड़रा लगी मल गड़ोर बिड़दो एरोर एवंदा उल्ला। मल बआ लगदस इसन पुरखर गही डंडी सन डिचकर एन्दरा टूड़कर निम्हनु। पुरखर गही लीला। लीला। डंडा। झंडा। इसन ले डांड़ा रई इसन। हाँ। डांड़ा है मला। ये सब, ये जगह पुरखा। पुरखर गही लीला डांड़ा खोड़रा लगी। मल गड़ोर बिड़दो एरोर एवंदा उल्ला है मला। मतलब पुरखर गही लीला, लीला एन्दरन बअनर? लीला एन्दरन बअनर, हैं? हे, लीला नाटकन बअनर नम्है कुँड़ुख़ नू। हाँ, नाटकन कुँड़ुख़ नू एन्दर बअनर, तो लीला बअनर। अक्कर, एन्दर बअनर, जैसे कत्थाइन, एन्दर पुथिन बअनर। व्याकरण पुथिन बअनर कि मला? अन्नेम लीला बअनर, नाटक पुथिन, अक्कर। तो पुरखर गही लीला खोड़रा लगी, मतलब पुरखर गही लीला खोड़रा लगी, यानी नाटक गुट्ठी या तो एन्दरा एन्दरा भी टूड़ुर पाड़ुर रअनर मला, अबड़ा हुरमित खोड़रा लगी। मल गड़ोर बिड़दो एरोर एवंदा उल्ला, मतलब बअदस कि मल गड़ोर, मल एरोर, मल बचोर, तो एवंदा उल्ला इदी ती गेच्छा रओर है मला। अक्कुन नाम एन्दर नन्दत, एन्दर नन्दत केरा पुरखर गही, मतलब जे नम्है कुँड़ुख़ कत्था रई कि मला, अदिन अम्बते अम्बा हेरकनर, अम्बा हेरकनर कि मला। बग्गे आलर मल बचना गुट्ठी, मल टूड़ा बचा गुट्ठी अख़नर, हने बअदस कि मल गड़ोर मल खोड़रा लगी, लेकिन मल एरोर तो बिड़दो एरोर एवंदा उल्ला, मतलब इदी ती नीम एवंदा उल्ला बोंगोर, एवंदा उल्ला गेच्छा गेच्छा मनोर है मला, एन्ने बअर कदस। मुन्दे एरा इसन पुरखा डंडी, एरा इसन डंडी, एरा इसन पुरखा डंडी गही पंडी बेड़ारा लगी, मल खोजोर खंदरोर एवंदा उल्ला। फिर इसन एरा टूड़ुस अकय दव कत्था बाचका रअदस इसन। पुरखा डंडी गही पंडी बेड़ारा लगी। पुरखा डंडी गही पंडी बेड़ारा लगी बअना गे इसन चिहुट नंजकादस कि नम्है पुरखर गही डंडी रई, आद नम्है लगी बेड़ारनुम बेड़ारा लगी। एग्जाम्पल फोर नम एरोत कि अक्कुन पद्दा खोप्पा नू नम्है बेंजा पाही रअत रई ले झट के एन्दरा मेख़दत नम? डीजे। डीजे। असन नम्है पुरखर गही ओन्टम डंडिन पाड़नर? मा पाड़नर। असन डीजे करे बस खाली नागपुरिया चलओ चोर और पूरा नलोर और खतम। मने कि बेंजा डंडिन पाड़नर, लेकिन असन भी जोखर एन्दर बअनर। एम्है डीजे एम बंद नन्ने वाला मलकम। निमा गे जे नन्ना रई नीम नना, एमा गे नलना रई एम नलो। एन्ने बअनर कि मा? हाँ। ए कत्ती बअनर कि अक्कुन नेग चार मना लगी, से नीम साउंड गुट्ठिन बंद नना चा, होले अन्नु मा मेन्नर जोखर मेन्नर। लड़ा बेद्दनर मगर मा मेन्नर। तो एन्नेम बअर कदस कि पुरखा डंडी गही पंडी बेड़ारा लगी। अब नीम नलोर बेचोर हई मल्ला, खोर हई मल्ला, तो नम्है डंडी बा बेड़ारो। बेड़ारो। हाँ, तो आद नम्है एन्दर मना लगी, अदी चड्डेम बेड़ारा लगी, आजकल एन्दर नन्नर, साउंड गुट्ठी करे नलनर। और निम्है भी एन अख़दन कि मगर दादा बगर गही नेखा दिम भी बेंजा नू नीम एन्दर बओर, कि एंग्है दादा सिन तो बेंजा नू गा साउंड रअनम चाहिए। मारो लेकन बढ़िया लगे। लेकिन अगर साउंड मेख़दर तो असन भी कोई दिक्कत मल्ला, असन नीम कुँड़ुख़ डंडी नला सकदर मला। हैं? तो अन्ने इसन बाचका रई। मुन्दे एरा, मल खोजोर खंदरोर एवंदा उल्ला। फिर बअदस इसन एरा, पुरखा डंडी नम्है रई, अदिन मल खोजोर होले नीम खंदरोर एवंदा उल्ला। यानी अबड़र की जे नम्है पुरखा डंडी रअत रई, अबड़न मल खोजोर लेका उल्ला एवंदा उल्ला खंदरोर नीम। और इदी के चक्कर नम्है एन्दर मना लगी, हुरमी बेड़ारा लगी, बेड़ारा लगी मला। हाँ, तो अदिन बअलदस पुरखा चम्बिन भी नमा गे पुरखा डंडिन भी खोड़ना रई। मुन्दे एरा, पुरखर गही चम्बी मेटरा लगी। तो नम्है पुरखर गही चम्बी मेटरा लगी, पाप धरा बिड़दो एकोर एवंदा उल्ला। मतलब एरा बअर कदस टूड़ुस, समय खोड़हा गही पैत नुम बअना गे चिहुट नंजका रअदस, और चम्बी गही पत्त नू, पुरखर गही जे नम्है चम्बी रई, आद मेटरा लगी, चम्बी यानी चिन्हा, तो आद एन्दर मना लगी, मेटरा लगी। मेटरा लगी मने? मिट रहा है, है मला? तो आद मेटरा लगी, पाप धरा बिड़दो एकोर एवंदा उल्ला। यानी इदिन बअलदस नम्है पुरखर गही चम्बी नम्है मेटरा लगी। अब मान के चला नम्है हुरमी बेंजा, बेंजा नू साउंड गुट्ठी बरई, असन नम्है बेंजा गही जे नेग चार मनी, आ नेग चार मा मनो, होले आद मेटरते मेटरो कि मला? हाँ? तो अदिम बअदस कि पुरखर गही चम्बी मेटरा लगी, और अक्कुन इदिन भी एरोर, का नम्है कुँड़ुख़ खोड़हा नू एरोर, केसकार नू करम रई। करम रई, होले करम नू नम बढ़िया नलदत बेचदत ढोल नगाड़ा करे, मन्दर करे, खेल करे, लेकिन असन एन्दर मनी, असन आजकल एरोर कि साउंड ले ओन्दोरनर आजकल फैशन जमाना। मा ओन्दोरनर? हाँ। इसका न मेरदर कि मल साउंड ले ओन्दोरनर? हाँ। तो अदि करके नम्है खोड़हा और खतम मनते मना लगी, है कि मला? जे करम गही नामे करे नम्है पुरखर गही डंडी पंडी नू नलोर बेचोर अख़ोर सिखरोर, से आद हूँ असन मा मनी। अक्कुन ढेर बग्गे जोंख़र गे एरोर, का अबड़र गे एन्दरा मनी डंडी पंडी मल बरई नलना बेचना उड़ियारा मा उड़ियारे? हैं? एकासे नलनर बेचदर, एकासे नम्है पुरखर गही डंडी रई, अबड़ा एकदम एन्दरा अख़तारम मा अख़तारी। और एन तेंगा चाला लगदन कि नम्है डंडी करे मा नम्है पुरखर गही नम्है इतिहास गही पत्त नू ढेरे अख़तारी नम्है डंडी करे। अकर? हैं? हाँ। अन्ने, मुन्दे एरा इसन, बअलदस कि पुरखर गही चम्बी मेटरा लगी, या तो फिर नीम एरा असन, एन्ने भी एरदर, एरदर कि मा, का नम्है सरना स्थल रअत रई, सरना स्थल पहिले पूरा प्राकृतिक चीज रहचा, जगह रहचा, खाली एन्नेम खुला स्थान रहचा, है मला सरना स्थान? लेकिन अब एरोर असन एड़पा गुट्ठी बनाकर लगा सरना स्थान नू बना लगी, कोई बात मा, ई डेवलपमेंट रई, डेवलपमेंट रई कि मला? डेवलपमेंट। हाँ, लेकिन एन्देर नन्नर, असन जे पूजा नन्नर, आद नम्है पथल गुट्ठी गड़चका रअत रई, अबड़र एकासे उईनर अन्ने रंग रीता पथल लगवाने चिन्हर, तो एन्देर मना लगी, बेड़ारा लगी, बेड़ारा लगी कि मला? मेटरा लगी, पुरखा चम्बी नम्है मेटरा लगी। मुन्दे एरा, पाप धरा बिड़दो एकोर एवंदा उल्ला। मने टूड़ुस बअलदस कि पाप धरा, कुँड़ुख़र गही जे खोड़हा रई, जे नेत नेग रई, अबड़ा नू एका चलरा डंडी गुट्ठी पाड़ा, एवंदा उल्ला नीम बिड़दो एरोर, एवंदा उल्ला घोखोर यार कुँड़ुख़र गही सामाजिक हुरमी चीज एन्दरा रई, बेकार रई, एवंदा उल्ला घोखोर, है कि मला? बहुत अलग निकिम निकिम घोखनर भी कि कुँड़ुख़र गही एन्दरा रई, ई सब बेकार रई, ई सब हन्नी नेग चालो, एन्ने बेकार रई, एन्ने घोखदर कि मल? कभी कभी निकिम घोखदर? हैं? मल्ला। मतलब कुँड़ुख़र गही जे हुरमी रई, आद हुरमी ठीक रई, एन्ने घोखदर नीम? तो एन्ने? खाली होन आधा लगी। अच्छा, नीम तेंगा तो, निम्है घोख नू एन्दरा रई? एंग्है घोख नू एरा, एंग्है घोख नू जे नम्है कुँड़ुख़र गही नियम रई, या कभी कभी एंगा खुद लग्गे रई कि बेकार रई। एन्ने लग्गे रई। नियम बढ़िया लगी। अच्छा, मान के चला, मान के चला एंगा ई चीजा नू एंगा दव मा लगे। जैसे कोई चीज नू खिचड़ी खखरी सर, मजा लगी। ई चीज एंगा मल दव लगे, मेना ने। नम्है कुँड़ुख़र गही नियम बड़ा बेस रई। मान के चला असन, एन्दरा रई, आल खंडना वाला नियम रई। रई कि मा रई, नाद गे? पता मला सर। नाद गे आल चिन्हर इदी? मला। मेंजकर दर? मला। नाद भूत नेस्कान मा आल चिन्हर एन्ने? मल्ला सर। ओ, तो चले ईद मल्ला। अच्छा, नीम इदिन मेंजकर दर कि मा कि इसन हन्नी दू झना एड़पा नू रअनर, अबड़ा दू झना गही बेंजा मंजकी रअत रई, बेंजा मंजकी रअत रई, दू झना गही कुक्कोर गही, होले कोहाँस गिन गा ई छोटकास नासगो बदल, लेकिन छोटकासिन ई से आज गार लग्गे रई, है मला, बैलनी, बैलनी के एन्दर लग्गे रई, भावो भैंसुर। भावो भैंसुर। तो एरदर कि मा, का इसन ई पिटरी नू अगर छोटे इजकी रई छोटे गुतने, तो कोहाँस ई पिटरी नू ठेका पोलदस? भावो भैंसुर मननर का ना? हाँ, हाँ। एन्ने इरका दर कि मला? हाँ, सर। या तो आस एन्देर मनो, आस तंग्है एक करे अदी गे अम्मु पोलदस चिआ। एन्ने मनो कि को मनो? एन्ने मेंजका दर मा, इरका दर मा? हाँ, सर। या पैसा भी चीना मने ढिबा गुट्ठी भी, होले आस एन्देर ननोस, ओन्दा निंगा गे 100 रुपया कच्चा चाँड़ चन्नी मागे, से 100 रुपया किया खेलनु यो, उसके बाद आद पैसा के हो। अन्ने में इरका दर? एन्ने इरका दर। तो काय बार इरका दर। मला? काय बार इरका दर कि पैसा उइना? फिर दर उड़िया रहा है। पैसा दे। तो एंगा कभी कभी लगा रे मा, "हे यार, इद तो बकवास नियम कमचका रई।" एन्ने लगा रे। तो निमा गे नियम बढ़िया लगी। एन्देर बढ़िया, मान चल पुरखर की नम्है जबान रहचा एन्ने नियम, लेकिन अक्कुन ता जबान नू कटी बदला चाही एंगा कभी कभी अन्ने घोकाया दन है मला। एन्देर इसन एरा, ए निम्है नेगेटिव रअदर नीम, मतलब मा ई रूल नम्है बढ़िया रई, तो नीम अधिक पत्त नू तेंगा, एन मा बालदन एंगा कि तनी मल्ला बढ़िया। अगर मान के चला, आस की तंग्है भैंसुर दिम रओस असन, और आ बाकी एन्देर मनो, आ पिटरी नू उक्की रओ, और आ बाकी एन्देर मनो आद, मतलब एन्देर अम्म रोगे गुट्ठी रओ, और खतरो कालो, एकदम पूरा बेहोश गुट्ठी मनो कालो, होले आ बाकी दिगा मुख बाचो सास। हैं? मतलब अम्मु से जगह ठेकरोस कालोस। तो अम्मु बाजी उसस, मतलब खेआ कालना ठीक रई। मगर ये रूल, रूल। Yes. तो अन्ने मने कल तो कभी कभी एंगा गे लगा है रे कि सब बकवास नियम कमचका रई। हैं? अन्ने लगा है रे। मगर नीम इदी की चीज नू नीम पॉजिटिव रअदर, मा ए ठीक रई, एकासे होले नीम निम्है पत्त नू तेंगा। ठीक है, ठीक। दौर इसे। तेंगा नियम। नियम दव लगी नियम। हाँ। हाँ। ए, बाय, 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 कोई दिक्कत मल्ला। बाय, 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 बाय। ए, खुदे एंग्है एड़पन बादन चिदन। एंग्है एड़पन कुन तीन चार गो, तीन गो भाई वरना। से अबड़न बेंजा मंजकी से अबड़न बंद चिदन। क्या ना इस गो, एगरे ठेकरोस करोस ले देन मनो, पिटरी नू? अरे, भगत भी देन, पता अलग। उक्का रोल ले ठेकरो के ले देन मनो। होले आवड़र बना कि एकासे, एकासे ईस कत्था कहना करदस। सर, ओटा कोचक रे। हाँ। ये भगत में इतना यार बादनर मला हले ना। छुआ, छुआ। छुआ, छुआ। अलग मंडी एकदम। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। अरे, इबड़ा करे बे एन सख्त नफरत नंदन। हाँ, ये साला चार दिन भूखे उइया मल्ला, हले उर्मी एत्तो का। हाँ, सर। है कि मला? बादनर हले एकदम परेशान होना चाहिए। एन्ने बादन, एन भी बादन। हाँ। चार दिन भूखे उइया मल्ला, हले बोर के अंदर आम बिचा, हेरन भी जिंदा बाकी चायन मुकुंद। बड़होले ते। है कि मला? हैं? एंगा भी कभी-कभी अन्नेम लग्गी, मगर कोई बात मा, होरमर तंगआ तंगआ गुसन पॉजिटिव रअनर, और होरमर तंगआ तंगआ गुसन नेगेटिव रअनर। का? हैं? नेका के सन्नी बेड़ा तो एकासे हक के लूरा किला अन्नेम धरो। तो अन्नेम इसन रई। अन्नेम इसन मंजकी रई। अब गुचा नम मुन्द बचदत एरा इसन। मतलब पुरखर की जे चम्बी रात मेटराल की आदिन दहरा, एन्दो लगे इच्छा किच्छा बंगोर, एन्ने बालदस टूड़ुस। मुन्दा एरा, चाला अयंग मेखर आना लगी, मतलब बादस कि चाला अयंग नमन मेखा लगी, एन्दो लगे इच्छा किच्छा बंगोर, मेंजा अरा ओंगोन हड़बड़ी मल्ला, मेंजा अरा ओंगोन हड़बड़ी मल्ला, टूड़ुस बादस कि चाला अयंग नमन मेखा लगी, तो नमा गे एन्दरा हड़बड़ी मल्ला, होरमा चाला अयंगन पूजा नना, एन्ने बार कदत, गोहरारा, पूजा नन्ना नम एन्देर बदत, गोहरारना बदत, एन्देर बदत? हाँ, एन्देर बदत नम, गुचा तनिकुन गोहरारदत लेओदत धर्मेस करे, एन्ने बदत कि मा बदत? हाँ। लेकिन नम बहुत आलत बलदत कि गोहरारना मने, बग्गे आलत बलदत कि पूजा नन्ना मनी। इदिन नम नीम खली पुरखर गुसन मेनोर कि गुचा एकटी धर्मेस गुसन गोहरारदत लेओदत एन्ने बाना अक्कर। नम्है गुसन, नवयुवक आलर गुसन, कोंकर गुसन, कामे मेना गे खकरी। खकरी कि मा खकरी? हैं? अन्ने, नम पूजा नन्नन बदत गोहरारना। अन्ने मुन्दा एरा इसन। मेच्छा नू ओक्का गे गेच्छा कालोर, किर्रर एरोर ओंगोन लिंगी गड्डी उल्ला। मतलब इसन एन्देर बदत। मेच्छा नू ओक्का गे गेच्छा कालोर, किर्रर एरा ओंगोन लिंगी गड्डी तरा, मतलब बादस कि मेच्छा नू ओक्कना के चलते नीम गेच्छा कालोर, है मला? और किर्रर एरा ओंगोन लिंगी गड्डी तरा, एन्ने बाना कि लिंगी गड्डी उल्ला, मतलब नम्है पुरखर की उल्ला तरा, नम्है खोंड़हा तरा एक बार किर्रर की एरा, एन्ने बार कदस टूड़ुस, अक्कर? मुन्दा एरा इसन, बन्ना आना लगी मुक्कन धरए कन्ना, दौलेकन एरे धनहू नू ताइत मल्ला। मतलब बन्ना आना लगी मुक्कन धरए कन्ना, दौलेकन एरे धनहू नू ताइत मल्ला। मतलब इसन बाना के मतलब एन्देर चिहुट नंज करदस। मुक्कन मने अन्नी औरत, हाँ, जानी बालदस ओन्टस। तो जानिया माने सर। हाँ, तो जानी नीम इदिन मखदा दिन तो बन्ना आना लगी, बन्ना यानी, नम्है कुँड़ुख़त नम एकासे बन्ना चाखरदत इरकादर कि मला? हैं? कुँड़ुख़र की बन्ना इरकादर, लेडीजर चाखरनर। इरकादर। बन्ना मने निमा ख़ा मलदर। ए, इसन एरा टिकली टाइप इसन टाकर लगनर। हाँ, कपड़े नू बन्ना। हाँ, एन्देर बाचकी नीन? हाँ, खोदा। कुक्कोर भी निकिम निकिम नन्नर शौक से। नन्नर कि मला? हाँ। कुक्कोर लोला तो नहीं इरकादर कि मला? ए रे, इकी गिरिया करादस। अक्कुन हत्ते करादस। ए, होरमा हत्तरा नम्है कुँड़ुख़र गे ओन्टा नियम दिम रई कि सन्नी बेड़ा नू हन्निन्ना। एंग्है में बदन कुंजता चिन्हा रई। एक मल। टोके मल्ला। टोके मल्ला? सन्नी बेड़ा नू मारचा? सन्नी बेड़ा नू। वन साल एगा, वन पाँच साल ये मल्ला। हाँ, तो अन्ने नम्है कुँड़ुख़र गही बन्ना, बन्ना आना लगी, मुक्कन धरे कन्ना, दौलेकन एरे धनहू नू ताइत मल्ला। मतलब बादस कि नम्है ख़ोंड़हा दौलेका धरना रई, है मला? हैं? अबड़े गही नेत निगान पूरा हुरमिन अपनाना रई। मुन्दा एरा इसन, पचवालर गही कुही आना लगी इन्ना, पचवालर गही कुही आना लगी इन्ना, ख़ोंड़हा नलख नू पाड़ुस गे सैंत मंजा। एन्देर बादस ख़ोंड़हा नलख नू पाड़ुस गे सैंत मंजा, सैंत मंजा यानी ससाइत मंजा, दिक्कत मंजा, एन्ने बाचका रअदस। तो नीम भी ख़ोंड़हा पड़हा नन्दर ना, दव कुना अख़आ, दव कुना बुझवा, एन्ने बाचका रअदस। हैं? पचवालर गही कुही आना लगी, आना लगी यानी मेख़ा लगी, कुही यानी पचवालर गही कुही यानी एन्द्राम भी नम्है मान के लो तेरा तो पीछे तरा पलटार की कुही यानी मेरा चिचका रई। कुही मने चिचका रई। चिचका रई तो ख़ोख़ा तरा। हाँ, सब। ना चिचका रई। हैं? हाँ, आत्मा। एन्दरा मंजा केरा? कुही मने, पचवालर गही कुही आना लगी इन्ना, पचवालर गही कुही यानी पचवालर गही परमात्मा आत्मा रई, जे नम्है नाद रई, आद आना लगी, आना लगी यानी मेख़ा लगी। ख़ोंड़हा नलख नू पाड़ुस गे सैंत मंजा। तो ख़ोंड़हा नलख नू पाड़ुस गे सैंत मंजा, सैंत मंजा यानी तनी ससाइत मंजा। जतरा बेचा गे उदकारा जिया इन्ना, कप एरेन खोपा नू टैया मल्ला। मतलब जतरा बेचा गे उदकारा जिया इन्ना। अब बादस टूड़ुस कि जतरा गुट्ठी बेचा कानर, तो कप एरेन खोपा नू टैया मल्ला। मतलब नाम एन्देर नन्दर? टैया। एन्दरा मने टैया मने? वही तो मेना लगदन। हाँ। ए, कोकरो जैसन मार दर एन्ने खोसना रितरा। अबड़र मना खोपा नू टैया। तो एरा इसन, जतरा बेचा गे उदकारा जिया इन्ना, कप एरेन खोपा नू टैया मल्ला। अगर नीम इदिन भी एरदर, ए मेना इसन, नीम एरदर कि ख़ोंड़हा गही पैत नू अगर नलख गुट्ठी भी नना बेद्दर, होले नीम मान के चले कादर ख़ोंड़हा गही पैत नू नलख ननो, होले तब एरदर कि अरे, नम्है पुरखर गे एन्दरा हूँ का नंजका मल्ला, एन्ने बार की एरदर कि मल एरदर? फिर लग्गा हेर्री का, ए रे या पूरा स्टार्टिंग ते दिम शुरू नना गे लग्गो, ओरे नना गे लग्गो, एन्ने लग्गा हेर्री का मा? अदिन बादस कि जब ख़ोंड़हा गही पैत नू नीकिम ओरे नन्नर नलख नना गे होले एरनर कि एन्दरा हूँ हइये मल्ला, ढेरे बग्गे नना गे लग्गो, एन्ने बार की इसन बाचका रअदस। मुन्दा एरा, पुरखर गही कुही ओला लगी, यानी परमात्मा आत्मा ओला लगी, ख़ोंड़हा ता खेड़हन एरा एरा। मतलब पुरखर गही जे परमात्मा आत्मा रई, आद ओला लगी, ओला लगी मने जल रहा है, ख़ोंड़हा ता खेड़हन एरा एरा, यानी आ परमात्मा भी आत्मा भी रई, आद एन्देर मना लगी, जलरआ लगी, गोसारआ लगी, है मला, कि नम्है पुरखर एकासे नन्नर, है मला, जैसे ने ने हन्नी नम्है ख़ोंड़हा गही पैत नू नलख नना के चइल केरर, अबड़र कुछ जियान मंजका नर, अबड़र भी एरा एरा, एन्देर नना लगनर। हैं, गोसारआ लगनर, है मला, हैं, अन्ने बाना गे इसन चिहुट नंजकादस। पुरखर गही कुही ओला लगी ख़ोंड़हा ता खेड़हन एरा एरा। मतलब, अबड़र भी गोसारआ लगनर ख़ोंड़हा ता खेड़हन यानी नलखन एरा एरा, है मला, कि एकासे एकासे इबड़र नन्नर एन्ने बाना तली। और इसन नम्है टीप एन्देर मनी काली? मुंजरी काली। तो टूड़ुस इसन, टूड़ुस ने हेकदस? से अंगनु उरांव, है मला? एकासे विचार नू कुन्दरस? एका जिला पद्दा तली? चियगरी। चियगरी पद्दा। और ईस गही सन्नी बेड़ा नुम तम्बस मा रहचस, है मला? और ईस गे मैट्रिक टूना ते पहले में ईस गही बेंजा चुंजा मंजा केरा और बचना गुट्ठी नू अका खिलपायत मंजा। ईस बीएस कॉलेज नू भी बच्चस और रांची तरा हूँ काला के बच्चस, है मला? यानी ईस गही पैत नू जीवनी टूड़ा गे बरओ लिन्निम टूड़ो चोर इसका मतलब, है मला? मुन्दा रई इसन नम्है हेबेरना सवाल। हेबेरना सवाल नम्है एकासे एकासे रई एरा। सिरा सीता नाल गही महबा कत्थन तेंगा। अब तो निमा गे एक बार तेंगा गेम लग्गो, है मला? हाँ, सर। सिरा सीता कत्था ता महबा कत्थन तेंगना रई, तो ई कत्थन एन निमन नेला तेंगोन चोन पूरा टॉपिक एन मुन्टा, है मला? है? अकर? अक्कुन चिरकन। अब मुन्दा एरा। पाड़ुस बादस का, दूसरा नंबर मेन्ता एरा, पाड़ुस बादस का नन्नर ही उस्सका खल नू बेड़ारकत पुरखा डहरेन बाड़ा पोलकत, इदी गही गुद्दा कत्थन तेंगा। तो एरा इसन पाड़ुस बादस का नन्नर गही उस्सका खल नू बेड़ारकत पुरखा डहरेन बाड़ा पोलकत, इदी गही गुद्दा कत्थन तेंगा। तो इसन बाना एन्दरा रई, इदी गही उतारा नीम एकासे टूड़ोर। तो एरा नम्है कुँड़ुख़ नू इदी गही जब उतारा एन्ने मन्ना गही उतारा रहत रई, होले नीम एन्ने टूड़ एन्ने टूड़के मेन कत्था। ईद टीप तली, एन्देर टीप तली? पुरखा चम्बी। हाँ, ईद टीप तली पुरखा चम्बी, इदिन टूड़का रअदस से अंगनु उराँव, है मला? और इय्या तेंगना गही चिहुट नंजका रअदस कि नम्है पुरखा चम्बिन एकासे बछवाना रई और एकासे एरना रई, है मला? उसके बाद नीम मुन्द नू इय्या जोड़आ कि एन्दरा पाड़ुस बादस का नन्नर गही उस्सका खल नू बिड़ारकत। पाड़ुस बादस नन्नर गही उस्सका खल नू बिड़ारकत यानी नन्नर गही नाम एन्देर नन्ना हेलरकदत? अबड़र गही दिम नाम धरम करमन अपना हेलरकदत, है मला? तो अबड़र गही नाम धरम करम अपना हेलरकदत, पुरखा डहरेन बाड़ा पोलकत और नाम पुरखा डहरे रई अदिन नंजकत, धरआ पोलकत, अदिन बीड़ा पोलकत, एन्ने बाना गही चिहुट रई का मा? टूड़ुस गही? तो अदिम रई। तीसरा नंबर एरा इसन। पुरखर गही कुही एन्देर गे ओली, यानी कुही यानी परमात्मा एन्देर गे ओली। तो पुरखर गही कुही एन्देर गे ओली, नम्है ख़ोंड़हा नू एरनर का अबड़र, नम्है ख़ोंड़हा ता आलर मतलब नम्है ख़ोंड़हा ता आलर ने हूँ मा ख़ोंड़हा गे पैती घोखनर, है मला? अबड़र होरमर तंगआ तंगआ हनी एन्देर नन्नर, तंगआ तंगआ खाली जिनगी नू एरनर, एरनर कि मल एरनर? ख़ोंड़हा गे पैत नू नीकिम नलख नना बेद्दनर, मा नना बेद्दनर, न मा नना बेद्दनर, नीकिम नना बेद्दनर, तो अबड़र एरनर कि पुरखर गे नू एन्दरा अक्कुन नंजका मंजका है मला, शुरू ते बअर की फिर अबड़र भी ढिलना चिनर। तो इबड़ा नू एरा एरा एन्देर मना लगी, और या तो नम्है समाज नू एन्देर मना, नम्है नाद गुट्ठी या तो नम्है डंडी पंडी अम्बा हेलरकन होरमर, है मला? अदी चड्डे भी पुरखर गही कुही एन्देर गे ओला लगी, अदी चड्डे पुरखर गही कुही ओला लगी एकर। तो इसन 10-12 गो प्वाइंट उर्मी रहचा, अबड़ा उर्मी रहचा, एन्देर एन्देर नलख मल नना, अदी चड्डे नम्है पुरखर गही कुही रई से ओला लगी, तो अदिन नीम टूड़के मंजकर। तो लोग सिक्की करे, मुन्दा रई इसन, चौथा नंबर, किय्या चिपरका बग्गे गही माने हिन्दी नू टूड़ा। किय्या चिपरका बग्गे गही माने हिन्दी नू टूड़ना रई। तो इय्या नीम भी टूड़ा। एन्दरा एन्दरा मनो से? जुमुरकत यानी? एक जगह जमा होना। हाँ, जमा होना मनो कालो, है मला? जमा होना मनो कालो। फिर चोन्हा, चोन्हा यानी? एन्दरा? प्यार। प्यार सर। प्यार, लाड़, दुलार, है मला? नमन ने बग्गे चोन्हा नन्नर? अयंग बंगा। हाँ, अयंग बंगा ढेर बग्गे चोन्हा नन्नर। ककड़ो, ककड़ो यानी? खखड़ा। हाँ, खखड़ा। अन्ने मुन्दा रई इसन? खोचोल। खोचोल, खोचोल यानी? हड्डी। फिर खंदरना, खंदरना मने? सोना। हाँ, फिर मक्का, मक्का मने? मक्का मने एरा तो, एरा तो पलटर की इसन। मक्का मने मनी है। ओके। अच्छा, कुही मने तो परमात्मा, आत्मा मने एकर केरकर? आत्मा। अच्छा, मक्का मने इसन हन निना कवितन बरचकी चाहे को बार? मा बरचकी। अच्छा, ठीक रई, इदिन बे नेला बेद्दा कोंदरोन, है मला? एकर। और इन्दम चारेक मेन्ता रहचा? हाँ। और होमा को रेटिंग ने कमचका दर चाड़े चाड़े दा। चाड़े चढ़े उड़ा है। ए तो कमचका दम सर। हाँ। ए निमा गे चाड़े निमा बिड़ना पड़ने वाला रई तो नीम एन्देर ननोर? मा बचोर होले और मा टूड़ोर होले निमा हैबिट मा बनो, तेंगा चल देने। काउला बनो। काउला और एकदम। निमा फरवरी मार्च नू मनी दिम कले, है मला? तो नीम मार्च नू मल मनी? मनी सर, मार्च नू फाइनल एग्जाम। हाँ, तो नीम हुरमा टूड़ा एकदम चाड़े चाड़े। फिर अप्रैल।